Ullumi marlunngorneq, ippassaq taasingum ammiitsinngila qaseqqakujoriarama aamma pisassaqariarama, taava eqqissisimaarujoorpunga filmeriorlunga, taava ja, ilaquttarillunga. Taava ullumi ulloq nutaaq, tidimut qaqqammappunga nassiussiartorluta juullerniartorsuummat. Taava sapaatiimmat orpik ikitut alakkarniaraluartigit, alakkanngitsoorparput panipput qasilermat, taava angerlaannaratta aamma eqqissisimaarujoorpunga, imaallaat ullup sinnera. Taava ja, orpik pilersaarutigaarput, orpik alakkarumaarlugit weekenderiarpat ullukkut aneerujoorluta pilluta. Taava ernumananngilaq. Taava ja, taava sapaatiimmat qamani pisilamnalu ersinnersoq. Pitsivungun. Pissanganaqaaq panipput qanoq ittunersoq. Takuleriniuk juulliaqqami. Taava maanna filmeriorniarlunga. Eqqarsarama opgave iperarallalaarniarlugit, ippassaq attunnguvikkikkit taava ullumi attornianngilakka. Qasuersaalaartariaqarpunga pausilaarlunga. Ja, filmeriussama. Erninnguaq ulloqeqqariartut maanna qanittumi. Nerinnguatigut. Piareersarujussuarput illoqarfiliarniarlunga ullumi pingasunngornermi. Illoqarfiliarniarama Torrak Fashionimut karlunga aqaguani pisuttumut, mara, aqaguani pisuttumut pilersaarusereeraqatigalugit Nikki Isaksenili Torrak Fashionili. Taava taanna Manhattanimi fashion show, modeshow, pinnersaasiniarama tassani Isaksen designer Nikki Isaksenimut, Kiilanimut. Taava, ja, piareersarujussuarmik. Taava kisianni piareersaatigalugit eqqarsarpunga eqqartorusullugit ukua produktit nuannarisakka, skincareninngaanniit pinnersaatinik. Taava kiinara pilaariarlunga. Ukua pilaariarlunga. Una Garnier Skincare Micellar Cleansing Water. Okay, qanoq atornerpara, kisianni pinnersaatikka piiarlugit iluarisartorujuuakka, ingammik isimik eqqaaniittut. Uninngatilaaginnarlugit taakkua vattii sakitsaa immaqa atorlugit. Naqeqqalaaginnariarlugit taava aatsaat sallaatsigama maalerlugu. Ja. Taama kiinara. Taava tonerit ukiormanna atugara. Aamma panertumoortoq atornikuugaluarpara, aamma taanna iluarisorujussuuara, immaqa iluarinerivara uangaarnikkut, kisianni una maanna atorpara. Skin Tonic Renser op af. Normal hudimoortoq. Ilavaaginngilara. Taava unnukkut atortakara skincare pinnersarnikka piiareeraangat, cremereeraangat, soreeraangama una Maybelline Lash Sensational Boosting Serummi. Eqqaarnikuuara siornatigut iluarillugu. Taava, ja. Immaqa ukua imaattuinnarput ukiormanna favoritsikka. Taamani. Atortorujuuara ukiormanna una. Taava øjencrememut Ole Henriksen Truth Banana Bright Eye Cream. Ukiormanna aatsaat misileqqaarpakka. Næ, ukiormanna. Taava kisianni iluarisorujussuuakka. Ole Henriksen skincare tamaajugit misilinnikuusakka. Uku neriuppunga orange pulli. Taanna cremeqatigigassara favoritsit tuimaattinngila aatsaat qanittumut atorlerakku. Taasinnaanngilara taamaammat. Taava kiinara primerniaraangakku. Una atortarpara Ole Henriksen Banana Bright Face Primer iluarisorujussuuara amera mattiitin eeramiuk qillalaarnerutilaartaramiuk. Mikisooqama atuinnartarpara uanga imaalilaasiaravattilaarlunga. Qallukka siulliit tamaannariarakkit imannak peqquteqanngikkaluarpoq, kisianni ullio peqquteqarpoq. Iluarinerusarakku qallukka initsereerlugit taava aatsaat pinnersarneq. Peqquteqarpoq. Qallunnut produktit iluarinerpaasakka ukiormanna ukuupput, Anastasia Brow Wiz. Taanna qangali favoriserivara kisianni nungulerami una. Allanut iluarisinnaasan ujarlerpunga. Una nassiunneqartarnera, taava afgifteqartarnera iluarivallaannginnakku. Ingammik Anastasia hjemmesidiani nammineq ilinnut nalunngisaqaritsi afgiftilersuineq, eqqartorneq nassiunnera kisianni kommentarimi allalaarisiuk. Ja, iluarinerpaarpaajuara kisianni. Taarsertariaqarakku uannut aningaasat tungaatigut tulluunnermik. Nassaagunarpunga. Tassa una Maybelline-minngaanneersoq Brow Precise Brow Micro Pencil-i, penseli taamanna saatsigivoq. Taava kisianni spulitaa allaanerilluni, taava kisianni una spulitaa atortarpara. Taava kisianni qalipaataa iluaroqaanga, una soft browniuvoq. Unali Anastasia medium browniulluni. Taava qalipaataanni nikingassaqalaartorujuupput, taava kisianni uanga isumanni qalipaataa assigilaarput atii allaaneriinnarlutik taakkunani. Taava aqerluussatornianngikkaangakkit Tattoo Brow Maybelline-minngaanneersoq iluarisorujussuuara, pomadeuvoq. So, man. Taava atortarpara una. Una qalipaat medium browniulluni. Taarneriva una. Taava qallukka setterniarlugit produktit marluk ukiormanna iluarisorujussuuakka, una ColourPop-iminngaanneersoq Brow Boss Gel, dark browniulluni qalipaatilik. Taava una Anastasia-minngaanneersoq Clear Brow Gel. Ukiut kingulliit favoriterineqarlugit eqqaavakka aamma. Taava ukiormanna ilapput. Ja. Foundationerniaraangama aana una foundationeq favoritera, assit ukiormanna misileqqaarpara aamma. Luminous Smooth Foundation Maybelline-minngaanneersoq Fit Me. Foundation misilinnikuusakka ikinnertigut tamarmik ilavaanngisarakkit. Imatuunngitsoq produktitaa ajormat, kisianni uannut aminnut tulluutinnginnamik amerat soorlu foundationilerama soorlu amerat tamarmik paneq. Soorlu milluartittamam. Taava kisianni taamaanngilaq. Iluarisorujussuuara, kisianni qaqutigerujuk foundationertarpunga. Ulluinnarsiutiginngilara foundationertarneq. Aamma immitsinnut aamma tamatigut foundationerneq ajorpunga. Soorlu ullumikkut foundationernianngilanga. Kisiannili ullut tamaasa pinnersaraangama. Pinnersarniaraangama tamatigut concealerilertaraannarpunga. Una aamma takusaqattaareernikuusimassavarsi una produkti imaluunniit ukua assigiipput. Makeup Revolutionimi concealer. C8 atortorujussuuara, taava kisianni C7 atortarpara qaammarsalaarlugummat. Taava ukua nungulerput. Qanittumi qinereerpunga C8-nik marlunnik. Taava pissanganaq, qaqugu tikissanersoq ukua nungulivikkamik. Kisianni atorluarpakka. Iginnarnianngilakka. Imaqarmat asuli. Concealer setterniarlugu produktit pingasut ukiormanna atullattaasorujussuuakka, ilaanni setterneq ajorpara, ilaanni settertarpara, kisianni settilaartaraannarpakka ilaatigut. Taava kisianni concealer ilaa soorlu manna concealer ilinngaluarpara, kisianni qingamma sinaa setterusuttarpakka taakkua ullut ingerlanerani orsupalinnerulertaramik. Ingasarujuttaanngikkaluarpoq kisianni uannut ilavaattarluni. Ilavaalliasoorujussuuvunga. Taava ilavaalleerusunnginnama. Taava siulleq taasissara Hourglass-iminngaanniit The Veil Translucent Setting Powder. Taanna ullumi atussavara. Maanilaannarlin produktimik annikitsunik tigusisinnarlunga. Annikitsunnguakkit taarlugu tiguseraaruma produktimik. Taava setting powder marluk una qitseriatta takusaqattaareerparsi aamma Rimmel Stay Matte Powder Transparent. Taava ukiormanna nutaajusoq aamma nutaajusorujuk Maybelline Fit Me Pressed Powder Natural Ivory. Ukiormanna taakku favoriterivikka setting powderit. Immiussinnguarunarpoq. Maanna eqqartorpara Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filteri. Ulluinnarni atortanngilara kisianni aamma inissereerpara. Eqqaamani ajorakku, eqqaamaniarlugu skuffinnut ilinikuuara, uani reolemeerujoornikuugami takoreernikuugunatsoorsuaniittoq. Eqqaamappianngitsunnginnakku, eqqaamani ajorakku tassaniittoq. Taava skuffinnullu ilinngakku atullattaanerujussuuara uani una taaniittoq. Taava, ja. Kusanartorujussuuara una. Allattaasorujussuuara kingullertigut ulluinnarni. Bronzerilli iluarisara, ukiormanna atulerpara, eqqaamanngilara ilimanna. Una Marc Jacobs Bronzer Fantastic Delicious. Ukiormanna ingammik. Ukiut kingulliit aallartissalaaraluarpoq kisianni ukiormanna naanerusoq bronzeri matteq orniginartinnerulerpara. Aasaanerani ukiut kingulliit qillalaartoq bronzeri nalorneqqaamaneritsi. Beccaminngaanneersoq atullattaasorujussuuara qillalaartortalik. Taava ukiormanna. Soorunami kisianni aasaanerani qillalaartortallit atorusuttarpakka. Taava ukiormanna iluareqaara. Kusanneqaara. Akisugaluarpoq kisianni angisoorujussuuvoq. Suli liinni silisimmik pigivara. Aana uani malinnalaaginnarpoq uani itersaqarnerilaalu, itersarminnilaaginnarpoq. Unali, German pitaani tangitsimaqutiginerpaasara uannut nammineq. Pilerigisarakkit juulleriartulerneranni saqqummersitsisaramik. Taava pitaarneq ajorlunga. Taava akisugamik. Taava kisianni ukiormanna aalajangernikooriarama aasaminngaanniit aallartittumik pinnersaatinik piseertorpallaarusunnanga. Una piseertorusunnanga. Ja. Taava una pitaarinikuuara. Highlighterit, powderit, singersaatit, bronzerit qillaraartut. Nuannarisorujuuara. Taava imminneq ereersornikuugama qanorluunniit ukiormanna pitaarisuttaalluni. Taava pitaarara. Ii, ukua akileraartilaarlunga atussavakka. Pinki annikinneriinnarluni. Una aappaataarneq annertunerulaarluni. Singersaatit palettit, ullumi atornianngilara kisianni ukiormanna nuannarisorujuuara aamma atullattaanerujuuakka qalipaatit tamangasat. Aasaanerani una atortorujuuara, taava una aamma aasaanerani atorpara. Siaka. Taava ukua sila nillertinnerani, nillertinnerani aasariartorpara. Atortorujuuakka, taava tamangasat atortarpakka, ilumaginikuunngikkaluarakku ukua marluk atussallugit. Qalipaataa peqqutaallutik kisianni kusanartorujuupput. Highlighterillu ukiormanna atukilaagara Dose of Colors Fuego, Desi Katy Colabellutik sanaavat Dose of Colorsikkulli. Aana uani aamma ukiormanna atullattaanikuugakku aana uani malinnarpoq. Taanna inner cornerinnut. Kiinara highlighteqqinnianngilara naammaginngikkukku isigipiinnassavakka. Øjenskyggillu iluarisakka ukiormanna tamarmik Dose of Colorsiminngaanneerput. Kuaa. Una aamma Desi Katy Colabellutik sanaavat Dose of Colorsili Friendcation. Katernikkuunnarparsi. Taava ukua Block Party Eyeshadow ataasiakkaat pingasut pigisakka. Qalipaatit 20-unarput ikinneqanngikkunik toqqagassat kisianni uanga pigivakka una qasertoq taartoq, grøn taartoq, qorsorpaluttoq. Taanna tungujortoq. Qillaraarnermik kusagisorujuuakka. Taava mascarat iluarinerpaarpaarpaasakka, una ukiut kingulliit ameqqaanikuuara. Lash Sensational mascara, taava Snapscara ukiormanna. Taava kisianni ullumikkut una atussavara. Liipinullu, liipi ukiormanna atukilaartorujuuara qalipaappaluttoq. Liippallarinngilara, liipi pomadeqaannartarpunga kannertigit, aamma atuarnullu pillugit periarama liipeqarusunngilaa. Nererusuppunga eqqissillugu. Eqqarsaatiginagit liipera nuunnersoq. Kiinaq. Taava kisianni aajukua una produkti marluk. Morpheminngaanneersorlu Jeffree Starili. Una Morpheminngaanneersoq Hot Shot timateqarpoq aappaluttoq kusanartorujuuvoq. Taava una Jeffree Starip Red Rum. Red Rum. Taava tipigissaat aamma ukiut kingulliit taavara favoritserillugu nuannarillugu itsit. Black Opium YSL-iminngaanneersoq. Tipigissaat. Ja, taava taakkuugallarput, taakkuupput ukiormanna produktit nutaamik silitakka imaluunniit atortariikkakka nuannarisakka. Yes, vlogiillaqqinnaarpoq. Luna. Ila suna taarneqamikkami. Ila. Wonder Womania pinngilaa qaamaqutaavoq pikani. Naneruuterpassuit. Taartuminnginniassammat naneruuterpapiluunersuit. Wonder Woman. Tigusuara. Ja. Marluinnannguuvugut massakkut. Taava naneruuterpassuarluta illup ilua kialaarsuaq. Qakkua batteritortut. Taava, ja, batteritortut uteqarnerusariaqarput ippugut. Kisianni illoqarfiup sinnera taartuinnaavoq massakkut. Ja. Takuminaalaarpusi aippiit qaamaneruinnartut. Ja, aana ikiuppoq. Ja, taartuinnaavoq kisianni naneruuteqarmaqqutaalluarput. Una ersiummeqqalaaraluarama kisianni massakkut aaqqippoq. Qujanartumik ila Wonder Womanip aju qaammartitsisaramili ikiorlutillu. Imaallaammi ila neriussutsit ikiorpaatit. Ja. Kusanarpoq aappaatigut. Luna. Konguilluta ila. Bye bye. Bye bye, Ernian. Bye bye. Isi amma. Ulluk kingulliit marluk immiussinikuunngilanga ulapputeqartarnermut, aamma qaseqqasaqattaarnermut. Taava kiisami arfininngorneq inakeeqarsaarluta tamatta. Ila Luna. Ha? Inakeeqarsaarluta. Qarititsi. Naava? Qarititsi. Naa. Takiliipi takitsigu. Wow. Taava ullumi æbleskiveteriartorluta kakaoveteriatsigut iggumut. Taava orpik alakkatsoorput, alakkarnikuunnginnatsigit suli, uuma alakkartariaqarmiuk. Taava qanormaa. Nissiaq juulimaaq alersaa. Ja. Rosinimik tunniukkiartorniarparput, uuma, pia, uuma, suniarput. Ja. Taava pisiniarluta. Arornik. Hej. Min takus. Hallo. Min takus. Min takus. Papa. Luna, sunaana? Sunaana. Toqalaarniara sunaanersoq. Kusamarpa? Takuna. Orpik kusama. Atirusa. Hami ulloriaq. Qasisuaraaterput sinnilinnaqqaseqaaq. Angerlapallattariaqarluta qasingaarmat. Maani eqiaserujoq. Lunali juullerpassuarni isiginnaarniarpugut. Klaus Netflixikkut angititarpoq ikan inganeran. Stitch. Stitch. Sapaat nalunaaqutaq 19.30 aatsaat immiussivunga. Ullumi ilaqutariilluta immitsinnut sammerioqattaarpunga, taava eqqarsarlunga immiussiniarnanga. Suut tamarmik immiuttariaqannginnami nammineq ilaqutariilluta qaammatitsitsinnik misigisaqaannatsigit. Kisianni ullumi kaangeeralerpugut, aneerlutali, pisiniarlutali, taava angerlarsimariarpugut. Ja, eqqitseqqinnaarluta sapaatiserpugut. Yes, takoqqikkumaarpugut vloggi tulliani taavali aamma sapaatiippat video saqqummertussamut. Ja, qujanaq isiginnaaravit, tulliani takuss'.